Égbé, mǐ dó kpɛ́ ná Mawu ɖé mǐ ɖu xwe ganjí, mǐ hun xomɛ sisi wɛ ná mɛ lɛ́ɛ bǐ sese. Mawu ɖé dó hia mǐ égbé dó ganjí, Mawu ní dó hia mǐ année ɖé ja ganjí, mɛ bǐ mǐ ná kplé dó le. Mǐ dó kpɛ́ ná Mawu ɖé mǐ ɖu carême ganjí, káká jɛ din Mawu dó hia mǐ bɔ mǐ ɖu xwe ganjí bó fó. Mǐ dó gbe ná mɛ lɛ́ɛ bǐ sese, musulman lɛ́ɛ bǐ ɖě ɖu xwe. Mawu ní dó hia mǐ année ɖé ja ganjí, mɛ bǐ mǐ ná kplé ganjí ɖiɖé mǐ kplé ɖo fí. Donc, mosquée mǐ tlɔ́n, mǐ fó prière ɔ́, mǐ dó kpɛ́ nú Klúnɔ. Même si jeûne ɔ́ é tlɛ cí gbɔn ɖěbǔ ɔ́, é tlɛ wá syɛ́nsyɛ́n ɔ́ gbɔn ɖěbǔ ɔ́, mǐ dó kpɛ́ nú Klúnɔ. Mǐ bɛ́ sín kpó awǎjijɛ kpó bó bɛ́ kpó alafia kpó bó lɛ́ vɔ́ fó kpó alafia kpó. Mǐ dó kpɛ́ nú Klúnɔ, kpɛ́dídó ɖaxó wɛ ca. Ɖó alafia e nǔ ɖaxó ɔ́, alafia e gigo ɖaxó ɔ́, une fois déjà qu'il y a la santé a, mǐ dó kpɛ́ nú Klúnɔ. Ní lɛ́ vɔ́ ná mǐ gigo kú gan mɔ̌ bó yí ɖɛ mǐtɔn lɛ́ɛ, parce que ɖɛ ɔ́ wɛ nyí important, bó yí ɖɛ mǐtɔn lɛ́ɛ, ɖɛ mǐtɔn lɛ́ɛ ní ma yi vɔ̌ ó, ní yí ɖɛ mǐtɔn bó ná mǐ hlɔ́nhlɔ́n, mǐ lɛ́ vɔ́ atteindre kú gan mɔ̌. Carême élɔ́ ɖě mǐ bɛ́ ɔ́, mǐ bɛ́ ganjí kpó jijɔxo kpó. Mǐ ka lɛ́ fó kpó jijɔxo kpó. Nǔ ɖě ná ɖɔ ná mɛ lɛ́ɛ nyí ɖɔ ke é ma nyí ɖɔ ɖě carême fó, yě ma bló prière ba, parce que susu ayɔ lɛ́ɛ tíin bɔ yě mɔ nɔ bló carême, yě mɔ nɔ bló prière. Nú bɔ carême wá wɛ yě mɛ kpó nɔ wá jɛ, yě nɔ húzú ayɔ nú bɔ nɔ ɖo prière bló wɛ. Yě ní wlíbǒ ná prière yětɔn, parce que nǔɖé ma vɔ́ tíin zɛ Mawu go. Mǐ bɛ́ kpó jijɔxo kpó bó ka vɔ́ fó kpó jijɔxo kpó, égbé wɛ nyí xwe mǐtɔn, mǐ ka mɔ xwe ɔ́. En tout cas, Malenu sín sinsɛn ɔ́ sinsɛn ɖagbe wɛ, meilleur sinsɛn wɛ. Mawu ɖě kpɔ́n mǐ bɔ mǐ bɛ́ carême ɔ́ bó lɛ́ fó, é ná lɛ́ kpɔ́n mǐ káká jɛ 2027, bɔ mǐ ná lɛ́ mɔ. Nukún ɖě mɔ xwe é, é ná mɔ susu étɔn. Mɛ kpó mǐ ná ɖo ganjí, vǐ lɛ́ɛ ná ɖo ganjí. Un ɖɔ un dó Malenu ɖě ɖo to lɛ́ɛ bǐ mɛ, Benɛ́ wɛ, Mali, Niger, fí lɛ́ɛ bǐ kpékpé. Un ɖɔ un dó yě. Mǐ dó kpɛ́ ná Mawu ɖɔ mǐ bɛ́ kpó jijɔxo kpó bó lɛ́ fó kpó jijɔxo kpó. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi rabbil alamina. Tɛgbɛ jɛ́n mǐ nɔ ɖu xwe ɔ́ sín. Ɖě mǐ nɔ ɖu gbɔn tɛgbɛ jɛ́n mǐ ná lɛ́ ɖu gbɔn. Mǐ nɔ ɖu kpó jijɔxo kpó, kpó joie kpó en famille, mɔ̌ jɛ́n mǐ ná lɛ́ ɖu égbé tɔn gbɔn. É wá nyí xwe awě, parce que égbé vendredi, ɖ'ayǐ xwe jɛ́n nɔ nyí ná mǐ lɛ́ɛ bɔ mǐ nɔ yi bló prière. Din ɔ́ mǐ ɖo ki e xwe sín prière. 14 heures din mǐ ná vɔ́ bló prière ɖěvo, donc é wá nyí xwe awě dó kpɔ́ jí. Mawu yí prière mǐtɔn lɛ́ɛ, ɖɛ mǐtɔn ɖě mǐ xo ɖo carême mɛ, 2026 sín ɖɛ he lɛ́ɛ, Mawu yí ɖo jijɔxo sín nyǐkɔ mɛ. Nú bɔ un tlɔ́n fí din, nyɛ kpó famille ce lɛ́ɛ kpó, mǐ ná yi ɖu xwe ɖo jijɔxo kpó santé kpó mɛ. Un ɖɔ un dó Malenu lɛ́ɛ bǐ.